So. Kurz vor Weihnachten 2020. Mir ware schon lang nimmer beim Rudolf. Do hat er schon Sitzheizung. Rudolf! Wo is er widder? Rudolf! Der is bestimmt uff em Klo. Gugge. Rudolf! Do is er. Nei, des is er itte. Sin mer mol in seiner heilige Halle im Büro drin. Mir bloß mol widder do owwe gugge. Un noch schiere. Muss e Maske uffsetzen. Guten Morgen. Guten Morgen, Junge. Ah, der hat e Maske um de Hals. Hey. Ich hab au e Maske do, nit, dass Leit widder sage. Ah, ja. Also, mir halten uns an die Maßnahmen und an den Abstand. Ja. Corona-getreu. Die hat mir der Rudolf, der Jung, brocht, gugge, der hat bloß so do. Aber guck, des passt jetzt. Un warm do, ha. Jetzt passt zu dir, weißt du, ja, gangstermäßig. Ah, ja. Ja. So. So, so. Aha. Gang mer in d' Werkstatt, oder? Komm, dann schauen wir mal schön zu der Mana da. Zu der Mana, der da. Du musst aber Maske haben, da kann ich zu dir kommen. Hallo, hallo. Hey, ich muss ja mir schon einen Shitstorm kriegen, wenn wir uns nicht an die Corona-Regeln halten. Ja, das ist mein Kamerad. Ich hab jetzt grad gedacht, der hat ausgesehen wie du. Ich denk, du bist ein wenig gewachsen, aber, ha. Nein, aha. Der schaut aber ein wenig ab da oben. Ja, weißt du, der hat auch keine Schuhe da, ja, im Gegensatz zu dir. Ja, ja, ja. Rudolf, jetzt ist Weihnachten, gell? Ja. 2020. Ich weiß es, ja. Ja, die Leute wissen es auch und ich hab gestern den Christbaum aufgemacht. Ja, und Glaskugeln angehängt. Ich hab ihn gekauft, der Rudolf hat mir gebracht, mit der Wurzel da, ne? Mit der Wurzel? Ha, einfach im Topf. Ach so, du willst wieder einpflanzen? Und no tu ich noch aufsetzen. Also, du hast die Wurzel im Topf drin, glaub ich. Es kommt dann nach, ja. Es kommt dann nach, musst schon neue Wald machen. Ja, ja. Ja. Weißt du, jetzt grad denkt, ja, Weihnachten, die Leute fragen nach, wann geht's so zum Rudolf, dann sag ich, ey, es ist halt, wenn du rumgehst mit Corona und Maske, ist jetzt so unverklemmt wie ohne Maske. Ja. Ich hab geschickt, wenn einmal Leute kommen, dann muss ich sagen, tu mal die Maske ra. Aber no kenn ich sie nicht mehr. So ist es, ja. Ja. Na gut, du kannst ja vor die Werkstatt gehen, da ist ja auch genug Platz zum Abstand einhalten. Oh ja. Ich schaffe, wenn schön Wetter ist, schaffe ich draußen lieber. Hey, ja. Heute ist es mild, hä? Heute ist mild, ja. Ja. Grad durchgelüftet, da ist schon draußen wärmer reingekommen, wie es drin war. Ja, ja. Jetzt am Sonntag oder so, da kann's noch, wie sagt man, schneien. Oh ja, glaubst du das? Das kommt, wär schön. Ist doch eh warm über Weihnachten. Ah, das ist auch wegen meiner Schneefräse. Ach so. Schneefräse, kommst mit? Leute kaufen da Schneefräse auf Vorrat. Ja, ja. Weil der Rudolf, das kommt bestimmt noch Schnee. Ja, wir haben ziemlich weg, ja. Aber wir haben ja immer noch, gell, ich bin jetzt gar nicht mehr auf dem aktuellen Stand, ist immer noch die Mehrwertsteuersenkung, oder? Ja. Immer noch, ja. Also ja, dann, die kommt am Jahresende wieder nicht mehr. Ja, ja. Da kostet es mehr. Dann müssen wir es also jetzt noch kaufen vor Weihnachten, oder? Ja, oder? Müssen wir halt leiden noch. Ja? Ah, ja. Das haben wir noch leiden. Ja, ja. So ist, ja. Haben wir da gar nicht mehr viel Prospektmaterial da? Haben wir halt ein wenig aufgeräumt. Ja, ich sehe es. Nein, da tun wir doch ausräumen. Das tut man alles neu machen da hinten. Ja. Das macht ja der Jung, weißt du. Ja. Ja, ja, du, ich bin halt der Knecht. Du bist, grad will ich sagen, du bist der Handlanger. Ja, ja. Und der Chef macht Cheftätigkeiten. Ja, ja, ja. Kommt der Junior heute auch noch, der Chef? Der kommt auch, der tut das Auto waschen lassen und noch. Müssen wir aufpassen, der will ja it vor die Kamera, verschrickt und verflucht mich. Ach so, ja, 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 ja. Aber alles egal. Also. Sollen wir los in die Werkstatt? Ja, ja. Weißt du, da können wir den Abstand besser einhalten da draußen. Ja. Ha, und der Pastor. Ja, weißt du, wenn die Leute sehen, dass du bloß rumstehst und schwätzt, dann sagen sie, was ist da mit dem Rudolf los? Am Bulldog hast du auch hinten stehen, guck, ja. Ja, ja. Weißt du, bei dir sieht es da hinten so kunterbunt aus, als wie wenn man unter dem Christbaum viele Päckchen hätte, weißt du? Ja, so richtig schön. Ja. Du solltest noch einen Christbaum hier drin machen, weißt du das? Oh. Ich hole vielleicht noch so einen grünen Ast herab. Ja, hier, weißt du, ein wenig feierlich machen. Ja, ja, ja. Auf dem Tisch ist ja nirgends Weihnachtsbier, was ist ja los mit dir? Ah nein, guck, das trinken wir alleweil. Ja, Mineralwasser, da muss ich mir jetzt Sorgen machen. Ja. Da bleibst du nüchtern. Ja, da müssen wir uns Sorgen machen. Dann hast du einen Durchblick. Dann denke ich, ich verwische dich schon beim Biertrinken, aber da ... Das hab ich auch. Aber jetzt noch nicht. Das ist auch da, das ist weit. Ja, aber geit's Nuis was? Wir haben jetzt seit Monaten keinen Film mehr gedreht. Du, ich weiß gar nicht, was Nuis geit so. Mit dem scheiß Corona. Gell? Also ich gehe ja immer in den Sternen und hol Abo-Essen. Weischt? Auch. Dann fragen mich d' Wirte, was geit's Nuis? Und früher war's umgekehrt. Da hat d' Wirte mehr gewusst wie i. Ah, das kann jetzt sein, ja? Ja. Das ist jetzt ... Guten Morgen. Der ist auf die Kamera drauf. Ah, ja. Wir sind alle Corona-konform mit Maske, haben wir schon gesagt. Also, das stimmt alles. Lieferant. Damit du gesund bleibst. Ah ja, ah ja. Prima. Das ist gut, das ist gut. Das ist gut, das kann sein, dass der Chef und der Frau, ich weiß jetzt nicht. Ich muss dir mal vorstellen, das ist hier der Kollege Hospach, der macht der weltbeste Honig, alles aus Benzingen. Ja. Ah, du bist die Koryphäe unter der Imker, gell? Habe ich mal so mitgekriegt. Zu dir kommen sie von überall her und ... Ja, ja. Also. Ich bin jahrelang Vorstand gewesen im Gammertinger Verein. Ah, no. Also kennt sich aus, so ist. Ja, ja, das habe ich mal so mitgekriegt, ja, dass da nicht bloß hobbymäßig, ja, sondern dass du da wirklich gefragt bist. Ich auch. Wir sind ja mal den Sommer. Ich imkere seit über 50 Jahren. Und dann guter Honig, wirklich. Wir holen auch bei ihm immer, das ist ein echt guter Honig. Zu fairen Preisen, muss man auch noch sagen. Wir sind einmal Faire Preise. geguckt, da ist der gekommen. Wann war das? Haben wir dieses Jahr auch, im Mai oder irgend so. Oder? Da ist doch ein Bien gekommen. Und eben. Ah, das ist schon länger, das letzte Jahr. Und das letzte Jahr, das ist eben im Ring rumgelaufen. Da hat er gesagt, ja, ja, ja. Ja, die ist vergiftet. Montiere sehr gezielt. Gell, frohe Weihnachten, guten Rutsch. Danke. Ja, war jetzt spannend. Haben wir jetzt nicht alles filmen können, aber war da spannende Der Traktor machen. Guck. Sache da. Über Benzinger Geschichte noch geschwätzt. Ne? Sag, jetzt haben wir eine spannende Sache über Benzinger Geschichte geschwätzt noch. Ach so. Aber sie haben jetzt nicht alles filmen können, das wäre ja Ja, das war jetzt, eine ganze Stunde, viel, gegangen noch. Das war jetzt viel. Das war zu viel. Ja. Aber ja, zeig mal, was du machst, guck. Guck, da müssen wir die Achs rausmachen. Und jetzt muss da, also das ist ein Deutz, ein 11 PS Bauernschlepper. Okay. Und der ist schon Hundsei, Baujahr 53. Und da läuft das Öl raus. Jetzt muss die, früher hat man gesagt, das ist ein Rucksack-Bulldog. Weischt, der hat das Getriebe da hinten da, an der Gangschaltung, das haben wir da jetzt hinten draußen. Jetzt muss das alles noch weggemacht werden. Da, das muss raus. Die Achse ist raus und die, wo das Öl rausläuft, die klemmt noch. Da muss irgendwie ein Seegerring noch drin sein. Ja, bis wann musst du es fertig haben? Hä? Bis wann musst du es fertig haben? Bis nächstes Jahr. Ah, bis nächstes Jahr, das ist ja aber nicht mehr so weit, oder? Das gehört dem, wo am Friedhof ist, am Friedhof schafft. Und ein Totengräber. Ja, tut immer Zeug. Ja, und dann halt noch deine Säge, oder? Die sind im Winter immer häufig zum Reparieren, oder? Ah, ja. Da ist viel zum tun mit Säge, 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 Säge. Von allen Himmelsrichtungen. Hast du da irgendwo unter den Kanister auch noch irgendwie heimliche Mostfässle versteckt? Mostfässle, ja. Hätte dir jetzt zutraut. Nein, so Zeug dend mir itta. Ha? So Zeug dend mir itta. Ja. Was suchst denn da hinten so? Das Ladegerät für die Batterie. Ja, da, Batterie laden. Aber Batterie, nicht da, guck, ja. Ah, ja. Ah, ja, das muss man auch. Ja, da läuft viel Geschäft nebenher. Bulldog reparieren, ja, ja. Säge, Batterie laden, Telefonate. Reifen montieren, ja, ja, ja. Schlauch flicken, guck. Also langweilig wird es hier jetzt nicht. Da war einer da, da war ein doppelter Nagel drin, noch, weischt, ein kleins Loch und da so ein Krampen drin und den hat man müssen flicken. Ja. Guck, da sind zwei Räder. Die muss man da aufmachen. Hier da. Oh, dann wird Zeit, dass ich auch gehe, sonst muss ich noch helfen, ha? Ach so, ja. Ja, das sollte man noch hau. Da sollte man hau mal noch länger gehabt. Ah, der Chef kommt doch gau, Junior Rudolf. Der kommt jetzt gau. Der kommt jetzt gau, ja. Der freut sich doch da, wenn er da mitschaffen kann. Ja, was tust du heute noch? Hä? Was tust du heute noch? Hast du noch irgendwelche Außentermine, musst du noch wo hin? Oder bleibst du heute allein? Nein, heute, in der Werkstatt? Was ist denn noch alles da? Oh, ich sollte, aber jetzt brauche ich auch nicht mehr fort. Als Spitz holen wir noch einen Bulldog. Einen Traktor, sage ich zum Spitz. Ja. Zum Reparieren, oder? Also, ja, ja. Ja. Ich muss jetzt noch einkaufen. Jetzt mache ich noch die letzten Weihnachtseinkäufe z' Sigmaringen, bevor es dann kurz vor Heiligabend so losgeht. Ach so. Ja, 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 ja. Ja, no, jetzt muss man ein wenig vorsorgen, oder nicht? Ja, man kann ja doch ja wieder einkaufen. Ah, ja, ja, ist ja so schlimm jetzt nicht. Ah, ja. Hast du noch Klopapier und so Zeug? Ja, aber das Bier geht mir aus. Das Bier, ja, das ist schlimmer. Ja, guck, wenn du noch eins willst, da hinten. Nein, ich muss jetzt noch fahren, echt. Gern, danke. Ach so, aber du darfst ja, stimmt, ja, gut. Ohne Eigenhaus, ja. So ist es. Ja. Guck, mit dem, wenn wir die Maschinen auflupfen, dann brauchen wir sie da haben, mit dem Kran. Der gelbe da hanna. Dann brauchen wir sie zu gucken. Wo hast du jetzt den her? Den habe ich aber auch noch nie gesehen. Den habe ich schon lange. Hä? Den hast du irgendwie versteckt vor mir. Ja. Vielleicht brauche ich den auch irgendwann mal noch. Ja. Ich weiß zwar nicht für was, aber man weiß es ja nicht. Jetzt ich tue so Zeug lieber machen, auch so unten. Du kannst lieber auf den Boden. Und wenn eine Schraube nakeit, ein Schlüssel, dann keit es nicht weit na. Und findest wieder. Ja. Ja, du bist halt auch noch sportlich. Ja, ja. Ah, nein, da bleibst du fit. Wie läuft Weihnachten an? Also, da ist schon viel Leute drin auch. Wir tun am Heiligen Abend, tun wir, ja so, der Christbaum, und dann wird da gesungen und dann wird da noch Hähnchenschlegel gegessen oder ein Huhn, ich weiß nicht, was sie bringen. Was über die Straße läuft. Ja. Und dann noch ein wenig Wein. Ja, die Kirche ist heute, gell? Ja, ja. Das wird dir fehlen. Ein Glühwein, das machen wir noch. Das machen wir noch, wenn wir wieder zusammenhocken dürfen, da kommen wir ja rum. Ja. Muss ich, sobald die Dinge gelockert werden, wieder die Regeln, dann melde ich mich bei dir und sag, dein Bauwagen ist ja schon eingerichtet. Ah, nein, der Bauwagen, mit dem gang ich immer auf Karess noch. Da tue ich den Bulldog vorne nan, dann fahre ich da, was weiß ich wo na, ist auch egal. Ja. Wenn du das machst, Rudolf, dann machen wir eine Videodokumentation. Das wird der Burner. Das haut rein. Der Großglockner ist mir zu weit. Da musst du es mal in Angriff nehmen, nächstes Jahr. Dann machen wir ein Video. Ja, ja. Dann machen wir einen Mehrteiler, einen Mehrteiler, Rudolf unterwegs. Ja. Ein Roadmovie. Ja, ja. Wenn da auch Fans unterwegs sind, dann musst du lauter Autogramme geben. Ja. Ich nehme noch eine Kiste Ersatzteil mit und Schlüssel und Zeug. Ah ja, du brauchst ja noch Platz für deine Bierkiste. Kann ich das selber noch machen. Und Bierkiste auch noch. Bierkiste auch. Da hast du nicht mehr viel Platz, da hast du keinen Platz mehr für einen zweiten. Die darf nicht fehlen. Ja, ja. Also gut, Rudolf, dann wünsche ich dir schon mal frohe Weihnachten und einen guten Rutsch, gell? Ebenfalls, ja. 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 Und dann gucken wir, dass wir bald nach dem neuen Jahr mal wieder einen Film drehen können, gell? Dann geht es wieder mit voller Kraft voraus noch. So ist es. Du bist optimistisch. Wenn die Corona verschwunden ist, noch. Ja. Das kann eine Weile dauern, wir können ja vorher auch. Das geht noch ein Jahr. Ja. Gut, ja. Ja, ja. Guck, jetzt kommt, das passt, gutes Timing, jetzt kommt schon wieder jemand, wo zu dir will. Siehst du? Der guckt schon rum. Ah, ja. Also gut, dann beenden wir es hier und hoffe, dass wir uns ja bald wieder sehen, gell? Ja. Und allen ein gesundes neues Jahr und eine frohe Weihnachten, ja? Ja. Also gut, haben wir gehört, Leute? Ja. Ich bedanke mich mal in eurem Sinne beim Rudolf für die netten Wünsche. Wir wünschen ihm genau dasselbe. Ja. So ist, ja. Also, danke, ja. Tschüss. Ja.